Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, "Gagauziya gün-gündän" programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziya üüretmäk bakannıın uşak başçaları baş uzmanı Lidiya Ostaş. Zaman hayır olsun sizä, Lidiya Dmitrievna. Zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna. Çok saa olun, kabul ettiniz bizim teklifimizi, geldiniz büün yazmaa meraklı, faydalı hem lääzımnı bir programa bizim ana dilimiz için. Saygıylan GRT televizion kompaniyasına hem sizin için geldik bu programanıza. Saa olasınız. Çok saa olun, tabii, kaldırdınız benim keyfimi. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Lidiya Dmitrievna, nicä bileriz, bu yıl ana dilin yortusu 24 yaşını tamannêêr. Bizim ana dilimiz gözäl, şıralı, paalı hem zengin gagauz dili sayılêr. Söleseniz, nicä Gagauziya üüretmäk bakannıın uşak başçaları baş uzmanı, avtonomiyanın yaslalarında uşaklar bilerlär mi ana dilimizi hem dä havezlän mi üürenerlär? Osa taa yufka uurda bulunêr bu soruş. Buyurunuz. Nicä siz nişanladınız, ana dilimiz, şıralı dilimiz, mamunun dili, o üüreniler bizim uşak başçalarımızda. Gagauziyada 56 uşak başçasında büük havezlän, isteklän üüreniler bu dil. Hepsi üüredicilär katılêrlar bu prosesä. Uşak başçasının müdürleri dä havezlän, çok eni metodikalarlan, kullanêrlar eni metodikaları, ani bu ana dilimiz, gagauz dilimiz uşakların yaşamasında olsun. Hem dä uzmannar nicä nışanêrlar, açıklêêrlar, ani en küçük yaştan lääzım üüredilsin bu dil. Başlêêr, lääzım başlamaa aylelerdän. Biz uşak başçalarında bizim elimizdän gelenini yapêrız. Biz dä çok üüreneriz, çok material hazırlêêrız. Ani bu bizim zanaatlarımız. Hem dä zanaatlardan sora da dışarda uşaklar bulunarkan, başka işlerdä, işlär yaparkan, o zaman da lafetsinnär gagauz dilindä, kullansınnar bu dili, kullansınnar o laflarını, angılarını üürendilär onnar zanaatlarda. Bizim uşak başçalarımızda üüredicilär, gagauz dilindä üüredicilär, terbiedicilär var. Sadecä bir köydä yok, orada az gagauz dilindä lafederlär. Biz çalışêrız, ani orada da olsun, lafederiz, ani orada üüredicilär, kim biraz biler, terbiedicilär, kim biraz biler gagauz dilini, onnar da savaşsınnar, çalışsınnar, biraz lafetsinnär uşaklarlan gagauz dilindä, onnarı tanıştırsınnar bu dillän. Çünkü bu bizim ana dilimiz, bizim zenginniimiz, Gagauziyanın zenginnii. Biz bu prosesä her zaman davet ederiz, teklif ederiz, bizä yardımcı olsunnar. İsteeriz, ani ölä olsun o analar, bobalar. Çünkü onnarlan birliktä kol-kola yapabileriz bu işi taa ii. Hem dä uşaklar da her zaman duyaceklar onnarın desteklerini. Da gagauz dilini taa da büük havezlän üüreneceklär. Hem dä diil sadecä üüreneceklär, ama onu hem dä kullanaceklar. Çünkü dili kullanmasan, unudêrsın. Hem dä ne üürendin, o da hiç, onu da unudêrsın, hem dä o boşuna yapêrsın, kullanmarsın o dili. Kullanmak bu, lääzım lafetmää, nicä taa ileri sölediniz, ani evdän hepsi çekeder, ana, boba lääzım lafetsinnär ailedä gagauz dilindä. Sanêrım ki, aralarında da ana, boba lääzım genä lafetsinnär sade kendi dilindä, ki uşak küçüktän taa kapsın bu dili. Biz bileriz, ani uşaklar ne kadar taa küçük, o kadar taa hızlı kapêrlar dilleri. Büünkü laf programamızda gider diil onun için, ani sade üürenmää gagauz dilini. Elbetki, ne kadar taa çok dil sän bilersin, o kadar taa islää senin için. Ama laf gider, ani kendi ana dilini biz hepsimiz, gagauzlar, lääzım bilelim. Çünkü buluşêrsın neredä dä dostlarınnan, bir kimseylän, söleyecez, gagauzça lääzım lafetmää. Nicä başka alçist milletlerdä lafederlär. Ruslar ruslarlan, deyecez, moldovannar moldovannarlan. Bän ölä sanêrım, ani büünkü gün biz lääzım lafedelim da utanmamaa kendi dilimizdän, çünkü çok gözäl, paalı hem zengin bir dilimiz, angısı kalmış bizä bizim dedelerimizdän. Lidiya Dmitrievna, söleseniz, Gagauziya uşak başçalarında nasıl gider bilingval üürenmesi. Nicä bu üürenmäk prosesi geçer hem dä ne sonuç çıkışları şindän sora var, nasıl yapasınız? Açıklamak isteerim, ani 2015-inci yıldan beri biz, bizim uşak başçalarımızda ilk etapta vardı 10 uşak başçası, sora taa 10 uşak başçası. Ama şindi artık üç yıl bizdä hepsi uşak başçalarında geçer programa bilingval üürenmäk dilleri, gagauz hem rumın dillerini paralel üüreneriz. Hepsi uşak başçalarında bu programa için var lääzımnı materiallar, didaktika materialları, kitaplar, hem dä başka kartoçkalar, didaktik materialları. İsteerim saa ol sölemää, ani bizim üüredicilär çok kreativ çalışêrlar. Hem dä bişey yoksa da onnar hazırlêêrlar, onnarın çok elleri altın keser, çok uşak başçalarda var gözäl materiallar, angılarını uşaklar severlär kullanmaa, gagauz dilini üürenärkän hem dä rumın dilini üürenärkän. Var çok didaktika materialları, angılarını bizä uzmannar da yaptılar, ama bizim uşak başçalarımızın terbiedici gagauz dilindä hem rumın dilindä üüredicilär, terbiedicilär katıldılar, onnar da birliktä hazırladılar materialları, angılarını kullanêrlar orta grupasında, büük grupada hem dä okula hazırlık grupasında kullanêrlar bizim uzmannar, uşak başçalarının uzmannarı, onnarı çok havezlän hem dä her zaman kullanêrlar. O zaman onnarın zanaatları olêrlar çok meraklı, kreativ, interaktiv uşaklar için. Taa isteerim sölemää, ani uşak başçalarımızda var bizdä materiallar hem rumın dilindä, hem gagauz dilindä, orta grupa için, hem dä hazırlık grupa için var tefterlär dä, sınış tefterleri var, gagauz hem rumın dillerindä. Var başka toplumlular şiirlärlän, türkülärlän hem masallarlan. Onnarı da bizim üüredicilär, terbiedicilär kullanêrlar. Hem dä her zaman onnar bulunêrlar o prosesttä, ne zaman üürenerlär, geliştirerlär kendi bilgilerini, katılêrlar bizdä her zaman geçer RMO, geçerlär regional toplulukları, terbiedicilär toplanêrlar, açık zanaat hazırlêêrlar, başka üüredicilär bakêrlar, siirederlär, hem dä diişerlär kendi bakışlarlan, nicä taa islää yapmaa, nicä etişmää taa üüsek uurlara, hem dä bizim gagauz dilimiz ilerlesin, hem dä rumın dilimizi üürenelim. Çünkü artık annêêrız, ani bu dilleri bilärkän zengin, taa zengin olêrız. Onnar önemli diil sadecä dil için, ama genel olarak uşaklar taa akıllı olêrlar, açan onnarın var kolaylıı taa çok dil üürenmää, taa çok katılmaa uşak başçada zanaatlara hem dä başka işlär, angılar olêrlar uşak başçalarında. Hem dä bizdä var praktika, hep biz onu kullanêrız 2015 yıldan beri, ama biraz ilk etapta bir uşak başçalar, sora artık hepsi uşak başçalar. Herbir ay, bir sıra ayda herbir uşak başçasında üüredici, terbiedici hazırlêêr uşaklarlan lingvistika, orada hazırlêêr bir gözäl bir yortu da onu hazır, uşaklarlan birliktä geçirerlär. Bu yortulara her zaman biz dä söleriz onnara, danışêrız, ani onnar bu yortulara teklif etsinnär taa sık anaları, bobaları. Da bu yortularda uşaklar lafederlär sadecä gagauz dilindä, sadecä rumın dillerindä, o geçer hem rumın dilindä, hem gagauz dilindä. Onnar orada sadecä bu dillerdä lafederlär, da göstererlär kendi bilgilerini, angılarını onnar kablettilär bu ayın içindä. O da çok gözäl bir praktika, onu da kullanêr herbir uşak başçası. Biz dä onnara gidärkän musaafir olarak bakêrız, sorêrız, yapêrlar mı onnar, sık mı yapêrlar. Analarlan, bobalarlan işimiz çok taa ilerledi. Biz onnarı taa çok davet ederiz, teklif ederiz, onnar taa çok katılêrlar, taa havezlän, hem dä pozitiv bakêrlar bu prosesimizä. Destek vererlär üüredicilerinä. Onnar da görerlär, neredä üüredici taa aktiv, taa çalışkan, hem dä çok havezlän çalışêr, ani uşakları bilsin bu dilleri, sevsin, nicä dä o sever. Üüredicilär dä her işindä örnek olêrlar uşaklara hem dä analara, bobalara. Var mı nasıl, Lidiya Dmitriyevna, açıklayasınız o uşak başçalarını, angılarında, söleyecez, taa hızlı gider bu bizim gagauz dilin ilerlemesi? Şindi istämeerim, beki küstürecäm başka uşak başçalarını. Ama burada isteerim açıklamaa, isteerim sölemää, ani biz herbir uşak başçasına söledik iki yıl, üç yıl öncä, ani herbir uşak başçası açsın sayfa Facebookta. Onnar da sesledilär, hepsi bizim, bunu isteerim açıklamaa, ani hepsi uşak başçaların var Facebookta sayfaları. Onnar hepsi işlerini, yaptıı işlerini orayı koyêrlar. Fotografiya, videoları. Da onnar biri-birindän gözäl örneklär üürenerlär, görerlär gözäl praktika başka uşak başçalarından. Da bu sayfaya girincä herzaman görersin, angı uşak başçası taa aktiv bu proţestä, bilingval, taa aktiv katılêrlar. Katılêrlar bizim üüretmäk müdürlüün, biz dä yapêrız, çok akţiya geçireriz. Onnar da büük havezlän katılêrlar. Öncedän taa çok o şkolalardan katılardılar, ama şindi uşak başçasından taa onnar da katılêrlar ve çok taa bölä havezlän, renkli yapêrlar kendi gösterilerini, zanaatları, yoksa başka şiir mi okuyêrlar uşaklar. Çok taa büük havezlän katılêrlar hem dä isteklän. Öncedän lääzımdı beki taa çok söläsin, davet edäsin, açıklasın. Ama şindi onnar, sadecä söleriz, onnar yapêrlar. Yoksa kendileri dä gözäl şeylär yapêrlar. Te isteerim sölemää, bu yıl ilk sıra uşak başçasında, Komrattaki beşinci uşak başçasına geçti festival, Gagauziyanın oyunnarı festivali geçti. Kim istedi, katıldı. Komrattaki uşak başçaları katıldılar. Orada gösterdilär gagauz oyunnarını. Türkü çaldılar. Çok gözäl bir festival geçti. Sora başka bir festival geçti. Kolada adetleri. Festival geçti dördüncü, Kıpçak, dördüncü uşak başçasında. O da onnar kendileri düşündülär, kendileri yazdılar, hazırladılar bu projeyi. Davet ettilär başka uşak başçalarını. Bizi dä davet ettilär, teklif ettilär. Sora hepsini onnar kendi hazırladılar. Bän çok sevinerim, açan iniţiativa, açan istek geler uşak başçalarından, müdürlerdän, direktorlardan, yoksa kollektivlerdän. O zaman işlär taa gözäl olêrlar. Ve onnar te, sölerim, ani yapêrlar bir şey, Feysbukta göstererlär kendi işlerini, fotografiyalar, videolar koyêrlar. Biz dä buna sevineriz. Ama var uşak başçalar, neredä taa ii gider, neredä orta uurda gider. Ama genä dä isteerim sölemää, ani hepsi çalışêr, savaşêrlar, çalışêrlar. Üüredicileri var, başka üüredicileri dä, başka terbiedicileri dä bu proţesä taa aktiv teklif ederlär. Onnar da katılsın. Ani diil sadecä zanaatta, hem dä başka birkaç etapta konuşulsun, lafedilsin gagauz dilindä, ama bütün gündä. Başka bir terbiedici bilärsä bu gagauz dili, onun ana dili, bizdä çounda ana dilimiz, gagauz dilimiz. Da onnar da savaşêrlar lafetmää uşaklarlan gagauz dilindä. Biz onnara da çok saa ol söleriz. Ani taa çok katılalım hepsimiz. Kim biler gagauz dilimizi, lafetsin bu dildä. Beklämesin, ani sadecä üüredici lafedecek, yoksa sadecä ana-boba lafedecek. Hepsimiz birliktä, bu bizim elimizdä. Dooru sölediniz, ama taa bir sıra çizgilecez, ani avtonomiyada 56 uşak başçası çalışêr. Sölesiniz, hepsinin mi sayfaları var Feysbukta? Var hepsinin, ama sölerim, birkaçının diil o kadar aktiv, onnar koyêrlar. Bän herzaman sölerim, bir şey yaptınız, birkaç fotografiya koyun, birkaç video koyun, analar, bobalar görsünnär. Sizä, onnar da sevinerlär, açan onnarın da uşakları orada katılêrlar, burada katılêrlar. Git-gidä çok taa ii olêr, çok taa aktiv. Var uşak başçaları da biraz yavaş-yavaş, ama genä dä katılêrlar, savaşêrlar, onnar da geeri, çok geeri kalmasınnar. Onnar da sevinerlär, açan, bän dä deerim, siz dä sevininiz, açan siz bu işi yapacanız, da başkalar da görecek, biri-birimizdän üürenelim, biri-birimizdän gözäl kızıştıralım hepsini, gözäl işleri birliktä yapalım. İsteerim sölemää, ani festival için, başka da uşak başçalar şindi isteerlär katılmaa. Biz dä isteeriz festival geçirmää. Biz dä herzaman sevineriz, söleeriz, buyurun. Biz sizä sadece destek verecez, sizä yardımcı olacez, neredä lääzım. Ama bu bizim işimiz, bu, hepsimiz çalışmalı, çalışalım bu proţestä da bizim hepsi kendi ekmeeni versin, çünkü bu proţes taa ii olsun. Dooru sölediniz, hepsi barabar. Birliktä. Söleseniz, nesoy gider gagauz dilin üürenmesi avtonomiyanın uşak başçalarında? Var mı üüretmennär hem lääzımnı materiallar etişerlär mi? Bırışık taa ileri kendi sözünüzdä, Lidiya Dmitriyevna, siz sölediniz, ani sade bir yaşamak erindä, bir küüdä etişmeer üüredici. Nesoy düşünersiniz bu soruşu çözmää? Hem ne kadar hızlı vakıtta? Orada biraz gagauz dilindä lafedän insan da yok o küüdä, az var orada. Angı küü için lafedilär? Russkaya Kiseliya. Biz orada biraz bu için zorlanêrız. Başka terbiedicilär dä yok gagauz dilini bilän. Onnarın için ana dil gagauz dil diil. Bu üzerä orada biraz problem, maalesef. Biz çalışêrız, bilmeerim, zor biraz bu durum. Ama bilmeerim nicä, ama orada düşünerim, az uşak da var, ama genä dä lääzım onnar da üürensin gagauz dilini. Orada çok uşak var başka küüdän, moldovan küüyündän gelerlär, onnar da gagauz diil. Ama bän söleerim, yani, bir kişi bulsunnar, angısı biraz, bir üüredici bulsunnar, angısı biraz biler gagauz dilini da tanıştırsın uşakları o dilindä. O uşak başçasına isteerim sölemää, ani hepsi materiallar var, hepsi, angıları lääzım olsun herbir uşak başçasında. Ama te sadece üüredici, gagauz dilindä üüredici yok. Başka küüdä vardı problemlär, ama onnar artık çözüldü, var. Başka küülerdä üüredici yoksa da belki bir vakıt, o zaman üüredicilär, başka terbiedicilär gagauz dilini bilerlär, onnar da bu dili götürerlär kendi grupalarında. Yani bu o kadar zor diil, nicä bu küüdä. Sölecez, taa ileri nesoy durumda bu, sölecez, Russkaya Kiseliya küüyündä, vardı mı orada üüretmennär gagauz dilindä? Bir vakıt orada vardı öncedän, ama çok da çok yoktu orada. Orada küçük bir uşak başçası, uşaklar, söleerim, ani başka küülerdän gelerlär, başka küüdän, yakındaki küüdän. Biraz orada, bilmeerim, zor bizim için bu iş, zor. Onnarın müdür, direktor da isteer olsun onnarda da, ama bulamêêrlar bile. Onnar da bilmeerlär çünkü gagauz dilini. Bän sanêrım, ani siz çözeceniz bu soruşu tezlää vakıtlarda, çünkü büük bilgileriniz var bu uurda. Söleseniz, ne lääzım yapılsın, ki avtonomiyanın gençleri dä taa aktiv katılsınnar hem ayırsınnar üüredici hem terbiedici zanaatlarını? İsteerim, bu hiç kolay bir iş diil. Yani terbiedici olmak, üüredici olmak, bunu lääzım küçüklüktän, yoksa, bilmeerim, analar, bobalardan gelsin bu. Hepsi olamêêr da üüredici, terbiedici. Ama çalıştığın zaman herbir meslektä çalışırsan, ii uurlara etişirsin. İsteerim sölemää, ani o kadar da zor bir şey diil. Eer sän kendi bilgilerini kullanarsan, praktika çok çalışırsan, kendini geliştirersen, o zaman mutlaka gözäl işlär olacek, hem dä sän dä sevinecän kendi başarılarına. Genä dä bizdä var, saa olsun, koledž, Mihail Çakir adına koledža. Oradan çok terbiedici bitirerlär koledži, gelerlär, çalışêrlar uşak başçalarında. Sora geçerlär, üürenerlär universitettä, Komrat devlet universitetindä üürenerlär. Saa ol söleriz, ani oradan da bizdä eni genç terbiedici var, gelerlär üüredicilär. Bän bunu açıklamak isteerim, ani universitettä üürenersin, koledžtä üürenersin, ama sora işä gelincä başka da bilgileri kabledersin. Bu üzerä ve orada gözäl kolektivlär, destek kablederlär onnar direktorlardan. Devletimiz dä gözäl material konunda destek olêr bu genç uzmannara. Bu nedennä bundan korkmayalım. Bu işi dä lääzım yapalım, kimsä dä lääzım yapsın. Bizim büünkü gün için hem dä geleceemiz için gözäl terbiedicilär, ii terbiedicilär, bilgili terbiedicilär bizim üüretmäk sistemindä lääzım olsun. Biz dä sevineriz, açan onnar var. Bizim Milli Eğitim Müdürlüündä var bir okul geçer genç uzmannar için, kim çalışêr uşak başçalarında ilk üç yıl, onnar için geçer bölä bir okul. Orada onnar kendi bilgilerini palaşêrlar, kendi bilgilärlän, kendi ne yapêrlar onnar işlerindä. Hem dä biz dä onnara nasaat, destek vereriz, annadêrız, nicä bir şey yapmaa zanaat, nicä hazırlanmaa, başka farklı konularda onnara bilgileri vereriz. Onnar da çok sevinerlär, katılêrlar, sora zanaat geçirerlär. Biz dä onnara yardım ederiz. Bu nedennä bän isteerim sölemää, ani eer sän bu zanaatı seçärsän, kendin olmayacan, her zaman yardım olacek uşak başçasından, okuldan mı, orayı gidärsin. Ama önemli lääzım terbiedici dä olmak. O da bir gözäl, farklı bir zanaat, ama çok önemli, hem dä çok cuvaplı. Cuvaplı, ama biz dä isteeriz, ani taa çok üüredici olsun, terbiedici, gelsinnär, üürensinnär, olsunnar. Bu bizim için önemli. Nicä üüredici zanaatı, nicä terbiedici zanaatı, bunnar pek cuvaplı zanaatlar. Lääzım çizgilemää, ani büünkü günnär hepsi lääzımnı materiallar var, taa derindän üürenmäk için gagauz dilini. Deyecez, çok bu uurda Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezin uzmannarı çalışêrlar. Gagauziya radio televizionunun cumnä kompaniyanın uzmannarı 24 saat çalışêrlar üç dildä: gagauz, rus hem devlet dillerindä. İsteerim çizgilemää, ani 50 procenttan zeedä bizim yayınnarda var nasıl işitmää gagauz dilini. Dooru söleersiniz, Polina Dmitrievna, bizim analar, bobalar da bunu açıklêêrlar. Onnarın da var kolaylıı bakmaa sizin televizion, GRT televizionu. Onnar da bakêrlar, siirederlär programmaları, da annêêrlar, ani taa çok önem veriler gagauz dilimizä, ana dilimizä. Da bu nedennä mutlaka biz dä katılalım. Biz dä lääzım onu bilelim, annayalım. Çünkü ozaman programmayı da siiredecän, annayacan, ne yapêr, ne için oradan lafederlär. Hem dä bu senin ana dilin, onu bilmedän, bän sanêrım, ani başka dilleri dä üürenmäk mümkün diil. Hem dä yoksa çok zor olacek. Biz dä saa ol söleriz, biz dä onnarlan çok başka projelerdä birliktä çalışêrız. Bileriz, ani Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezi, onnar da çok emek vererlär. Ani bizdä olsun kitaplar, kiyatlar, jurnallar, biz dä onnarı uşak başçalarına teslim ederiz. Onnar da orada kullanêrlar, onnarın da orada çok önemli bir erleri var. Hep burada gagauz dilin ilerlemesi için çok yapêrlar bizim poetlär, bizim yazıcılar, nicä sölediniz, pedagogik kolledji, Komrat devlet universiteti. Bıldır sentäbri ayında Gagauziyanın baş kasabasında Komratta eni toplumnar hem sözlüklär, metodika posobiyaların prezentaţiyası geçti, angılarını hazırladı hem tiparladı Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezi. İlk sefer 30 yılın içindä tiparlandılar kiyatlar istoriya, kultura hem gagauz halkın adetleri 5-inci, 9-uncu klaslar için, angısının prezentaţiyası bıldır geçti. Toplantıda pay aldılar gagauz dili üüredicileri, bilim adamnarı, okulların hem uşak başçaların öndercileri, kultura hem incä zanaat uurunda çalışannarı. Başladı çalışmaa elektron platforması gagauz dilin üürenmesi için. Taa bir kolaylık, Lidiya Dmitrievna, var bizim yaşayannar için. Çok ii hem dä önemli bu kolaylık, bu elektron platforması, angısını bizim uşakların ana-bobaları, kim bilmeer, yoksa kim isteer geliştirmää kendi uurunu gagauz dilindä, onnar onu kullanabilirlär, katılabilirlär. O çok önemli. Ozaman onnar taa ii yardımcı olabilirlär kendi uşaklarına. Biz bileriz, ani var o platforma, çok ona meraklanêrlar çok insannar, isteerlär katılmaa. Bän sanêrım, ani kolaylık var. Kaldı sadecä adımnarı yapalım. Alınalım da üürenelim gagauz dilini, kim bilmeer, kim biler, onda lafetsin. Çünkü bu da bir problema var. Çoyu biler, ama lafetmeer nedänsä. Bu üzerä biz herzaman sevineriz herbir eni kitaba çıkan, tiparlanan, herbir eni beki genç avtorlara, poetlar, yazıcılar, hem dä o yazıcılar, angılar çok çalışêrlar, ani bizim gagauz dilimizdä olsun kitaplar, materiallar. Çünkü bir dil ilerlämeer, eer onda yazmêêrlar, hem dä o dildä okumêêrlar. Bu nedännä bunnar çok önemli. Onnar da bizim zenginniimiz, nicä dä ana dilimiz. Hem dä büük hodulluumuz. Hem dä büük hodulluumuz. Bän dä diil çoktan katıldım. Todur Zanetin eni kitabı tiparlandı. Onun prezentaţiyasına katıldım. Da orada da açıkladım, ani o da bizim kulturamıza, bizim gagauz dilimizä önemli. Hem dä bizim gagauz dilindä üüredicilär için, gagauz dilindä lafedän insannar için çok önemli. İsteerim sölemää, ne kadar sayfa var o kiyatta, o kadar okuyan olsun, bu kitabı okuyan, hem dä başka kitapları okuyan insannar olsun bizim Gagauziyada. Hem dä beki başka devletlerdä, kim sever farklı dilleri, üürensinnär gagauz dilimizi. Artık Todur Zanetin, akademinin bitki kiyadınnan bän dä büünkü günnär tanışêrım, söleyecäm, ani pek meraklı, gagauz dili çok gözäl hem dä zengin hem dä derin. Gagauz dilindä lafetmää kolay, hiç diil zor, sade sevgi, haves lääzım olsun. Ne soy biz gagauzuz, lafetmärseydik, okumarsaydık ana dilimizdä. Ama okumaa var ne gagauzça. Paalı gagauzlar, neredä dä olmayasınız, koruyunuz ana dilimizi. Utanmayın kendi dilinizdän. Taa sık lafediniz onda. Zenginnediniz onu. Zerä bizim dedelerimiz bizi bunun için hiç prost etmeyeceklär. Bizim programamız yaklaştı sonuna. Lidiya Dmitrievna, isteerim sölemää çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün, annattınız, ne uurda gagauz dili büünkü günnär bulunêr Gagauziyanın uşak başçalarında. Saa olasınız, Polina Dmitrievna. Allah versin sizä saalık da taa çok-çok yıllar çalışasınız bu uurda. Saa olasınız. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim getirmää sizin aklınıza taa bir sıra, büün bizdä studiyada bulundu Gagauziya üüretmäk bakannıın uşak başçaların baş uzmanı Lidiya Dmitrievna Ostaş. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında.